Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་དང་པོ་དེ་ལྷ་ས་ཟིག་རེད་ཡ། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་ཟེར་གོ་ནོ་འདི། ད་ཁུ་ག་ཨ་རང་ནགས་གསེབ་ཟིག་ག་ཅན་ནང་ག་ཨ་རང་ཡོང་ནོ། ད་རྐུན་མ་ཟིག་ག་ཆག་ཟིག་གི་ད། ཨ་ཁུ་ཟིག་མཛོ་ཟིག་གི་བཏང་ཟིག་ཡ། མཛོ་ཟིག་གི་བཏང་མཛོ་དེ་ཕྱི་ལ་བ་ཀ་དེ་ད་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་དེ་གི་ཡ་ར་སོང་ནོ་ད། དེ་ཆོ་ཐུག་དང་། རྐུན་མ་ཆོ་ཐུག་དང་། རྐུན་མ་ཆོ་ཐུག་དང་ནི་ད། རྐུན་མ་ཆོ་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་བཟུང་དང་། འདི་རྩ་ཡ་པར་པ་ཟེར། བཟུང་དང་ཟེར་ད། ཁྱོད་བ་ཀ་ལམ་སྲོག་དེ་ཟེར་ཁྱོད་ཆི་ཟིག་ག་ལ། ད་ཁོ་ཚོ་ཁྱོད་དེ་རང་བ་ཀ། ད་ཅི་འདི། རྐུན་མ་ལ་དེ། ཨ་ཞིག་ནི་བ་ཀ་རྩ་ཡ་པ་འདི་དུ་ཁོ་འདི་ཡོང་གོ་གོ་ད་ཁོ་དེ་ཟེར། དེ་ཆོས་དེ་ཟེར། ཡ་དེ་འདྲ་ཁྱོད་ཆི་ལ་ག། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་གི་ང་ད་བ་ཀ་གྱོད་པོ་ག་ནས་ང་གྱོད་པོ་ཤེས་ན་དང་ད་ཆི་ལ་མོ། ང་ད་བ་ཀ་སོག་གི་གྱོད་པོ་ག་ལ་ད་མི་ཉན་ཟིག་ད་ཡ་ཟེར། ད་ཁོ་ཚོ་མཛོ་ཤི་ལ་ཤ་ཙི་ལ། ཨ་རང་སྲིད་ལ་ཅི་དྲག་ད་ཆང་དང་བ་ད་བ་ཀ་བ་ཟི་སོང་། ཤོག་ཤོག་ན་རང་ཅོག་གང་ཅི་འོ་གོ་བ་ཀ་ཧ་ད་ང་ད་རང་ཤ་སྲིད་ལ་རྒྱག་དང་། ཆང་དང་བ་ཟི་སོང་ན་ད་ཤོག་ཤོག་ན་ད་གཉིད་ལོག་སོང་། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་དེ་ནང་ལོག་སོང་། གྱོད་པོ་ལ་མ་ཆ་ཟིག་ཅི་དང་ད་ཀོ་ག། གྱོད་པོ་འུ་ཟིག་ལ་མ་ཆ་ཟིག་རྒྱག་དང་། ད་ཀོ་ནག་ཟིག་ག་ཡ་ཀ་ག་ལ་ཀ་ད་ཉ་ཡ་ཀ་ཟིག་ན་ད་ར་ག་ར་མོ། ར་ག་ཟིག་ག་བཏགས་དང་། ད་བ་ཀ་ཅང་ཆུ་ཟིག་ག་ད་མོ་ཟིག་བཟུང་ཆོག་འུ་ལ་མ་ཆ་ཟིག་རྒྱག་དང་། གྱོད་པོ་ན་མ་བཏགས་དང་། ད་ཀི་ཅོག་གཟུ་དང་བྲིས་ནས་ད་ཀི་ཅོག་པ་རྒྱག་དང་ཟེར། ཝང་ཟེར་ཅོག་པ་རེ་རྒྱག་ཝང་ཟེར་རྒྱག་ཟེར་ད། ད་ལེ་ལེ་ད་ང་རྐུན་མ་མིན་ཡ། ང་ཅིག་དང་བ་ང་རྐུན་མ་མིན། ང་རྐུན་མ་མིན། ཨ་ཁུ་ཅིག་ལེ་ལེ་ང་རྐུན་མ་མིན་ཟེར། ད་དེ་ཟེར་དེ་ཟེར་ན་བ་ཀི་ཧོ་དེ་ཅོག་པ་བར་དང་བ་དེ། ད་ཀི་ཅོག་ཨ་ཀ་གཉིས་ཀི་ཅིག་ས་ལ་དེ་དེ་ནས། ཡ། རྩ་ཡ་པའི་ཐང་ཐང་ཟེར། ད་ཀ་ཐང་པ་ཀ་ན་བཟུང་སྐྱག་གི་དང་། ད་བྲོས་དང་བྲོས་དང་ཟེར། ད་ཀ་ཅོ་གོན་རྒྱུ་ནང་ལ་བཞག་དང་ཅི་ནང་བཟུང་བ་ཀ་ཧ་ན། ཨ་རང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 ་ས་ནས་ད་ནགས་གསེབ་བ་ཀ་འགྲོ་ཐུབ་སོ། ད་ཨ་རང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 ་ས་ནས་ད་བ་ཀ་ཡར་སོང་ཟེར་ཡ། ཡར་ར་བ་ཀ་བྲོས་ར་བ་ཀ་རྐུན་མ་ཅོ་ཀུ་འཇག་སོང་། ད་གོན་རྒྱུ། ད་ཧང་ཅི། ད་མཛོ་ཤ་གི་ཁ་ཡི་དོ་ཚུལ་མ་ཚུལ། སུལ་མ་ཚུལ་ན་བཞག་བཞག་ན་དེ་གོ་བ། དེ་གོ་ན་ད་ནི་ཟི། ད་ཀོ་ཙི་ག་ཟི་དང་དོ་རྩ་ཡ་པ་གི་ད་ཇི་ཏི་ཀི་ཏི་ཀི་ཏི་ཀི། ད་ཡང་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་ཅིག་ད་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་གི་ཡ། ཁྱོད་ཚི་ཙ་བོ་ནི། ད་ཀི་མཛོ་ཟིག་གི་དང་ལ་ཀོ་དེ་རྩ་ཡ་ཀི་ནི། ཡ། ད་ཁ་ཆོས་དེ་འཇུག་གོ་ན་ད། ཨ་ཀ་ན། མཛོ་དང་འདི་ར་གཉིས་ཀི། ད་ཀི་ཉན་འཇུག་ཟེར། དེ་ལ་ཡ་ཟེར། ད་ཀི་ཉན་སོང་ནོ། མཛོ་གོ་བ། ད་གི་ཤ་མ་བཙོས་ནོ། ད་གི་རྐུན་མ་ཆེ་བ་གི་ཧོན་ཟེར་ཟེར་ན་ར་ཀྲི། དེ་གྲོགས་གི་ད་གོན་རྒྱུ། ད་འདི་ཡོད་གོ་རོགས་ཆེ་བ་ནང་ད་མཛོ་ཤ་དང་ཆེ་བ་མཛོ་གོ་བ་དང་ཆེ་བ་གཙང་མ་བཙོངས་དང་ན་ད་ཁྱེད་མཛོ་ཤོ་ར་བཙོངས་དང་གི། དེ་ཟེར་ན་ད། ཨ་ཀ་རྒྱུག་ཟག་ཟག་ཁོ་གོ་ད་རྩ་ཡ་པ་ཟག་ཁོ་གོ་ད་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཚོ་ངོ་ནི་ངོ་མ་ཆེ་ངེ་བ་ཀ་ཤང་ཅི་ས་བར་ངེ་བ་ཀ་མཛོ་ད་བ་ཀ་ཤེས་རྒྱུ་ཞིག་བཏང་ཟིག་ལ་ད་ངས་ཤི་ར་ལ་ག་བ་ལོང་། ད་འདི་འོ་གོ་བ་ཀ་བཙོང་བ་དེ་ན་མཛོ་ཟུ་ཤི་ར་བཙོང་ཐུབ་གི། ད་འདི་ཐམས་ཅད་ཀོ་བཙོང་དོ་ན་ད། ངས་མཛོ་ཟུ་ཤི་ར་བཙོང་ཐུབ་གི། དེ་ཟེར་ད་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་གི། དེ་ཐམས་ཅད་ཀོ་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ཆ་རེ་ཤི་ར་སོང་བ་དེ་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་དེ། དེ་ར་ཁྲི་ལ་སོགས་ཧམ། ད་གོན་རྒྱུ། ད་མཛོ་ཤ་ད་མཛོ་གོ་དེ་གཙང་མ་བཙོངས་བ་ད་དངོས་སོང་མང་བོ་བཙོངས་བ་ད་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་མཛོ་ཟུ་ཤི་ར་གཉིས་དང་ཟེར་ཡ། ད་དེ་དོག་དེ་ད་ར་གི་ཟེར་ནོ་གི། རྒྱུ་མཚན་དེ་དོག་གི་དེ་ཞིག་ལ་ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་གི་ཤི་ནོ། རྒྱུ་མཚན་དང་པོ་ཟེར།